Urhobo wa do, ekpako mẹ mi guẹ o. Ẹhẹ, odẹ mẹ kirobo wa riẹnre, ọye sẹ Oyono Christy. Me guọnọ ta kpahen edẹ rẹ emamọ vwẹ Urhobo. Edẹ rẹ emamọ, names of fruits in Urhobo. Cherry, utiagadava; watermelon, eto ame; onion, utita; banana, odibo; lime, utiafẹrẹ or utiakpaefa; orange, utiẹ; mango, imagoro; pineapple, inanaja; pawpaw, eto; coconut, ukokodia; okro, ishao; corn, ọka; pepper, iribo; fresh pepper, iribo ekpo; yam, ọnẹ; pumpkin, umẹ; beans, irhe; red beans, esha; banga, edi; rice, irosu; pear, iphiẹ; tomatoes, iribọvwe, tomatoes, iribọvwe; sugarcane, uhwerhe; plantain, ọrhẹ or ọdẹ; kola, ẹvwe; banga fruit, ibiedi; pepper fruit, umako, that is singular, pepper fruit, umako. Then the plural of pepper fruit, imako. Imako, pepper fruit, imako. Potato, ikpekpeduke. Carrot, ibroyibo. Melon, ikpogri. Etinẹ mi di ku uyono nana phiyotọ. Me sumu nẹ ọvo vwọ kẹ ihwo Urhobo mẹ. Avwanre emọ rẹ Urhobo, emọ rẹ Ọghẹnẹ ka ghwanre, emọ rẹ Ọghẹnẹ vwobọ ba, emọ ọvuọvo ru avwanre, Ọghẹnẹ vẹ avwanre herọ. Avwanre emọ rẹ Urhobo, emọ rẹ Ọghẹnẹ ka ghwanre, emọ rẹ Ọghẹnẹ vwobọ ba, emọ ọvuọvo ru avwanre, Ọghẹnẹ vẹ avwanre herọ. Wa do, a ka mrẹ vwẹ evun rẹ ukpe kpokpọ na ka rua na. Wa do, mwah. Bye.